กั๋นนี่อยู่ละ ศรัทธาบรรดาพ่อแม่ปี้น้อง นะ จู่ๆ มันก็บ่ออก กำลังบ่เป๋นโตดเป๋นต๋า เฮกะ เฮกะ อันนี้เยียะจะใดก็บ่จ้างว่า เยียะจะใดก็บ่จ้างเยียะ อ้อ เฮาก็บ่ใจ้จ้างเป๋งคนเดียวนะ อินเทอร์นงอินเทอร์เน็ตนี่นะ อันนี้ก็พอดีได้น้องนัท สถาพร เป๋นคนจ้วยเหลือนะนี่ อะเด้อ เหียลอมเหียไหลอะกะ เฮ้ย โล่นเข้าโล่นออกนี่ เดี๋ยวนี้ เนี่ย ศรัทธาบรรดาแม่ปี้น้อง ถ้าบ่มีน้องนัท สถาพรนี่ยุ่งพ่อง โถ โถ เนี่ย กว่าจะได้ โอ้ กู้สิ่งกู้อย่างหั้นมันทันสมัย มันบางสิ่งบางอย่างตี้เฮาบ่ตันมันเนี่ย แต่มันตันสมัยโล แม่นก่อ เทคโนโลยีนี่ มันตันสมัยอะ แต่เฮาเนี่ยกะบ่ตันมัน อุ๊ย เหียลอมเหียไหลเน้อ ศรัทธาบรรดาพ่อแม่ปี้น้อง ขอสุมอก ขอสุมา ขออภัยตวยเน้อ ออกจ๊าไปหน่อย เสียงขลุกขลักหลายสิ่งหลายอย่าง นะ หัดย้ายจากอันนี้ปู้นนะ เดี๋ยวนี้ นะ ย้ายจากห้องตี้ไปเล่นคอม นะ มาย้ายจากห้องออกอากาศ มาอยู่ตี้เป๋นห้องเล่นคอมนะ ก็ยังเปลี้ยวเตี้ยนะ ศรัทธาบรรดาพ่อแม่ปี้น้อง แต่เดี๋ยวนี้ย้ายจากห้องคอมนะ เพราะว่าห้องคอมนั้นมันติดหยัง ศรัทธาบรรดาพ่อแม่ปี้น้อง มันติดถนนอย่า เฮ้ย วัดห้วยแหนนี่ มันจะว่าอันว่าเอียะ หนตางมันกุงแทกลัดก๋างวัดนี่โล รถมันก๋ายสะปะนะ แล้วก็ เดี๋ยวมามีรถเคี่ยงเพ่น ก๋ายไปแหม เอา จ๋ำเป๋นไหลมาอยู่ห้องเพ่ เดี๋ยวนี้นะ หื้อมันออกอากาศ เดี๋ยวนี้มาอยู่ห้องปกติละ เพราะว่าน้องนัทจัดก๋านหื้อละ เฮ้ย เป๋นโตดเป๋นต๋า เนี่ย ศรัทธาบรรดาพ่อแม่ปี้น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ย่อมจะต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เป๋นธรรมดาเนาะ เพราะฉะนั้นศรัทธาตังหลาย ขอสุมอก ขอสุมา ขออภัยเต๊อะเน้อ อันนี้ได้ออกผ่านตางก๋านโทรนะ เพราะฉะนั้นวันนี้งดโทรกั๋นเน้อ ใผตี้กึ๊ดจะโทรเข้ามา ยั้งก่อน นะ วันนี้นะ ห้ามโทรเตื้อ นะ เพราะว่าหยัง โทรบ่ได้ ถ้าโทรปุ๊บสายจะหลุด เออ เลี้ยวหั้นนะ มาสายหลุดเนี่ย แม่นก่อ เพราะฉะนั้น เฮาก็งดโทรกั๋นเน้อวันนี้เน้อ ขอบอก ขอกล่าว ขอกล่าวหื้อฮู้ ขออู้ฟัง ศรัทธาบรรดาพ่อแม่ปี้น้องคนฟังตังหลาย ตึงหญิงตึงจาย ตึงใหญ่ตึงน้อย นะ วันนี้อาตมาภาพ ดนุพล มุนิวังโส เน้อ ปบกั๋นในช่วงระยะเวลานี้ นะ เพราะฉะนั้น ตี้เฮาติดค้างกั๋นไว้ เมื่ออาทิตย์ตะแล้ว โอ้ เรื่องพญาข้างคาก แม่นก่อ โอ้ ขึ้นฮบพญาแถน เต้า เต้า โรด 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 สะปะว่าสัตว์อะ พญาข้างคากจวนไปอะ แม่นก่อ เอ้า จวนเสียหมอด จวนเสียปวกปู้นเหลอ น่ะ นาคกับปวก เป๋งตางขึ้นไปเมืองแถน บ่ฮู้ นาคกับปวกนี่นะ เป๋งตางขึ้นไปเมืองแถน น่ะ เฮ้อ อันพญาข้างคาก นำหลีปนโยธาหารมวลหมู่เข้ามาเป๋นกู้เป๋นหมู่เป๋นจุม พ่องก็มีหยังศรัทธาบรรดาพ่อแม่ปี้น้อง พ่องกะกุมกะแบกไม้แบกตอก พ่องกะกุมกะก๋ำหอกก๋ำมีด เต้า ขี่หลัง พญาข้างคากขี่หลังจ๊างตั๋วนึ่ง พญาแถนขี่หลังจ๊างแหมตั๋วนึ่ง ยุทธาเถีย เอ้า จ๊างจนจ๊างก็ลึกตึกตักแม่ค่อย เอ้า แล้วจั่งใดศรัทธาบรรดาพ่อแม่ปี้น้อง สู้กั๋นแล้วหมด มันจะแล้วแต่นั้นแต่โล เนี่ย มันก็ตี้เจ้าอู้ฟังไปนะ โอ้ คนนึ่งเสกอันนึ่ง คนนึ่งเสกอันนึ่ง ฮบกั๋น แหม อู้ไปแล้ว เมื่อติ๊ดตะแล้ว ติ๊ดนี้เฮาก็เลยจะอู้ลืมหื้อเหมาะ ถ้าอู้ลืม มันก็จ๋ำไปตังหน้าก่อ เออ ก่อ เพราะฉะนั้น ติ๊ดนี้เฮาก็เลยอู้ลืมติ๊ดตะแล้ว ติ๊ดตะแล้ว ผ่านต๋อนหมู่นี้ไปละ จ๋นไปเถิงกาละเวลา หยังศรัทธาบรรดาพ่อแม่ปี้น้อง มาเถิงต๋อนตี้ว่า หื้อนาค แหม เป๋งมาเป๋นขนจ๊าง เข้าไปฮบกับพญาแถน น่ะ ศรัทธาบรรดาพ่อแม่ปี้น้อง ไปบางตี้บางวัดบางแห่งเนี่ย ความจริง น้ำโลกมนุษย์เฮานี่จะมีย้อนจ๊างกับนาคนะ ศรัทธาตังหลาย ย้อนจ๊างกับพญานาคนะ ไปจ้วยกั๋นนี่ โอ้ พญานาคเป๋งเป๋นขน ไปป๋อมเป๋นขนจ๊าง นาคพญาแถนเข้าฮบทัพผาบสู้ เต้า ตกอกตกใจ๋ นาคสลดสลันออกจากขนจ๊างมา โดนหล่อๆ เข้า ฮัด เข้าปุ๊กเข้าปั๊ม เข้าตอบเข้าต้ากับพญาแถน พญาแถนตกอกตกใจ๋กับปาด เอ้า อะหยังหยังใดนี่มาหัดกูว่าวุ่นวายเออปาดเอ้อ พญาข้างคากด่าว่ากะ ท่านพญาแถน ท่านยอมแพ้หรือยัง ถ้าท่านยังไม่ยอมแพ้ เราจะให้พญานาคขบวงบาศ รัดท่านเข้าไปอีก เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน จะฟัง จะฟัง จะฟังเตื้อ กูกรี๊ดบ่ได้ ฟังเตื้อ เออ เจ้าผิดกั๋นแน่ ศรัทธาตังหลาย พญาแถนยอมก๊าน เนี่ย ดังเด่นหั้นเป๋นต้นมา เมื่อพญาแถนก๊าน พญานาค พญาอันหยังกั๋นนะ ข้างคากก็เลยขอโล ศรัทธาตังหลาย ขอหื้อปี๋ไหน อ้อ อย่างปี๋ไหน อย่างน้อย อ้อ หื้อนาคได้ขึ้นน้ำมาเล่น ได้ขึ้นมาเล่นน้ำบนเนี่ย บนสวรรค์เมืองแถนเนี่ยนะ ปี๋ไหนหื้อเตื้อนึ่ง เนี่ย ศรัทธาตังหลาย เปิ้นเลยมีนาค กำว่านาคขึ้นน้ำนะ ปี๋นี้นาคขึ้นน้ำกี่ตั๋ว ต๋ามตี้ทำปี๋ใหม่นะ แม่นก่อ ศรัทธาตังหลายได้ยินก่อ เออ นาคขึ้น น้ำหกตั๋ว ปี๋นี้นาคขึ้นน้ำสามตั๋วนะ โอ้ มันเป๋นอย่างอี้โล เนี่ย ศรัทธาตังหลาย เปื้อหื้อหยัง เปื้อหื้อน้ำได้สะเด็น นี่ ได้ตกลงไปยังโลกมนุษย์ อันนี้พิธีกรรมนี่ก่ำจะมีกับโลกเฮานะ ศรัทธาตังหลาย เป๋นพิธีกรรมหาสงกรานต์แต่ก่อนเก่าแบบเบาโบราณก็มีนะ ตี้ว่านาคเล่นน้ำนี่ มีหยัง พิธีตรียัมปวาย ตรีปวายก็ยังใจ้นะ วันสุดท้ายบ่จะมีก๋านหยังศรัทธาตังหลาย ลำนาคล้ามนี่โล หื้อมีนาคเล่นน้ำนี่โล เนี่ย ศรัทธาตังหลาย หื้อน้ำนี่มันตกลงไปยังโลกมนุษย์ โอ้ ศรัทธา เมื่อน้ำตกลงไปโลกมนุษย์แล้ว อะหยังจะเกิดขึ้น มันก็มีน้ำมากา ตกไปโลกมนุษย์กี่ห่า ตกลงมา 500 ห่า แฮ่ ตกลงมา 300 ห่า แฮ่ ไปตกไหนพ่องนะ ตกป่าหิมพานต์ นอกฟ้าป่าหิมพานต์ปุ้น 200 ห่า แฮ่ ตกอันเขตขอบนอกจักรวาลแหมกี่ห่า เปิ้นนับหมดนะ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง ตกเป๋นตี้เป๋นตี้ ตกหั้นตกนี่ มันก็มีตี้มา มันก็มีตี้ไป เปิ้นก็เล่าก็เล่าไว้ต๋ามเนี่ยโล ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง อ้อ ใจ๋สะน้อยก็โล แม่นก่อ คนเก่าเปิ้นมีเหตุ เปิ้นมีผล อย่า นี่ ตั้งแต่หั้นเป๋นต้นมา ก่อนตี้พญาคางคากจะลงจากสวรรค์จั๊นฟ้า ก็เลยขอ เหลียวไปเหลียวมาหันใส่บนฟ้าเมืองแถน ดินแดนแห่งเตพเต้า ผู้อยู่เฝ้าผ่อฟ้าผ่อฝน ผู้โปรดยังคนหื้อได้มีความสุข ก็เลยเอ่ยปากขอ โอ้ พญาแถน ว่าอย่างใด โอ้ บ้านเมืองแถนนี่ยังบ่มีเข้ามีหยัง อุดมสมบูรณ์ดีขนาดนัก ข้าขอแหมอย่างได้ก่อ จะขอหยัง ข้าจะขอเอาเข้าเนี่ยลงไปยังโลกมนุษย์ได้ก่อ ว่า โอ้ ได้กา ในจ๋ำไว้ แต่ถ้าเอาเข้านี่ลงไปปลูกนะ เถิงวันตี้เปิ้นเก็บเกี่ยวมา หื้อคนในโลกมนุษย์ หื้อแป๋งถุเยียไว้รอเน่อ เข้านี่จะลงไปหาคนเดียว เข้านี่จะไหลเข้าบ้าน เข้าจะไหลเข้าจอง หื้อแป๋งตูบ แป๋งตับ แป๋งตู อยู่จู๋ผ่อเผ่าหาบเอาเข้าแห่งข้า อันจักจะไหลมาโดยฤดูกาล เหมือนดังกับมีวิญญาณ มีปีก เม็ดเข้าอันตี้ลีบกำไป เข้าอันใดตี้เต็งตี้ตึง ตี้มีน้ำ ตี้มีนวล ตี้สมควรแก่คนจะกิ๋น เข้านั้นจะได้ไหล ได้เลื่อน ได้เคลื่อน ได้บินไปอยู่ถุ ไปอยู่เยีย ไปหื้อได้เก็บ ไปหื้อได้กิ๋นตลอดฤดูกาลเน่อ หื้อคนเตรียมไว้เต๊อะ ว่า พญาคางคากก็ฮับเอากำจากพญาแถนขึ้นมา ปิ๊กมายังโลกมนุษย์ อยู่ดีมีสุข วุฒิจ๋ำเริญ ใค่ว่าได้ แสนปี๋ นี่ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง ใค่ว่าได้แสนปี๋ก่อนนะ ศรัทธาตังหลาย กำนี้เมื่อพญาคางคากได้มรณะก๋ำเจียนจาก พลัดพรากจากโลกา เอ้า เกิดอะหยังขึ้น เกิดอะหยังขึ้น ศรัทธาตังหลาย เจ้าบ้านเจ้าเมืองตี้เกยอยู่รุ่งเรือง ติดในความสุข ถูก ครอบงำโดยจิตใจ๋ ความสุขตังหลายสิ่งเหล่านี้มันเป๋นสิ่งตี้หอมหวน ย่ำลองติดมันผ่อลอ โอ้ ไฮ่นา ปลูกข้าวละ เกี่ยวก็ได้กิ๋น เลี้ยงหยัง กูจะเอาตี๋นไปย่ำเปาะ เลี้ยงหยัง เออ โต๊ดๆ กูจะไปฮับจ้างปลูกข้าว อะละ เลี้ยงอะไร เราจะลงไปไถนาดำนา อย่างนี้อยู่นี่ตรงนี้รอกิ๋นอย่างเดียวดีกว่า ว่า โอ้ มันสุขตั้งแต่อี้เป๋นต้นไปแล้ว สุขเหลือสุขล้ำ สุขเหลือสุขล้น สุขป๊นผะหมาน ยังดอกกำนั้น ปาดโธ่ เหตุก๋ารณ์หยังเกิดขึ้น ศรัทธาตังหลายฟังนะ จากตี้ปลูกข้าว เอาข้าวแป๋งถุ เอาหั้นแล้ว ถุข้าวก้ำแป๋ง เอาอย่างใดอะกำนั้น โอ้โธ่ เปียฤดูก๋าลเก็บเกี่ยว ตกโต้ง ลงนา เก็บก้า เก็บเข้า เข้าบ้าน เข้าจอง เข้าตี้ได้เวลาตี้ว่าจะต้องเข้าบ้านเข้าจองน่ะ ก็เข้ามากาศรัทธาตังหลาย ได้เวลาปุ้นละ ฤดูก๋าลมาครบแล้วโล โอ้โธ่ ออกมาบินมายุ่งๆ ยังๆ บินมาปุ๊บๆ พับๆ มีปีก ปรึ๊ด อาเต้อ ก่ำลังหาเจ้าบ้านเจ้าจอง ก่ำลังหาอยู่ดีมีสุขกั๋นอยู่แหละ ลองกึ๊ดผ่อเต๊อะ แล้วก็แป๋งถุหื้อเข้า มันจะไปหนอ อาเต้อ เข้าอยู่ในเฮือนบ่กา เมี้ย สะหลี ตี้นอน มุ้ง หมอน ครัวไฟ ถุ บัดเต้อ ก่ำลังนั่งผ่อทีวีกั๋นอยู่ มาวุ่นๆ แล้ว ไอ้ ไอ้ มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย ไอ้ ยัง ยัง เราจะเข้าใจ เอาเข้ามา เข้า เอากระเจี๊ยบ ตุ๊บตับ ตุ๊บตับ เอาหั้นแล้ว เข้ามาก็กำนั้น ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง เมื่อเข้ามา หั้นแล้วกำนั้น ปัดโธ่ ฟ้องก็ฟิดอกฟิดใจ๋ เหงามาเหงา เหงา กูยังบ่ทันได้แป๋งถุกำเตี้ย มันยังมาโวยแต่โวยว่า ก่ำลังเอาไปแป๋งถุบ้านหลังนั้นแล้ว หังกูยังแล้ว เดี๋ยวมันเจ็มมาหับตามันนั่น เดือดร้อนคือกั๋น พ่องเอาค้อนหยอกเข้านี่แล้วหมด จากเข้าเม็ดใหญ่เอ็นต้มเต้าแต๋ง ก๋ายเป๋นเข้าตี้เฮาหันปัจจุบันเนี่ย เม็ดน้อยๆ เนี่ย ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง โอ้โธ่ ตางอินเดียก็ไม่เซฟาดอะก้า ก็เลยก๋ายเป๋นเข้าเขี้ยวงู เข้ายาวอะเลียนหั้นเหรอ คนใดไปอินเดียแล้วตึงหันเข้าอินเดียเม็ดยาวนะ ศรัทธาตังหลาย เจียถามเสน่ห์กะหลงฮอตเนอร์ แต้ม แต้มวะ เอากำไปแล้วมันจักเตี้ย อินเดียนี่นะ เปิ้นก็ไปกั๋นทึดๆ ทัดๆ เฮากำไปเนี่ย ศรัทธาตังหลาย มาเป๋นสำแดงนะ ศรัทธาตังหลาย สิ่งเหล่านี้เปิ้นฮ้องว่ามีแต่ก๋านสำแดงหลายอยู่หยัง เนี่ย สมัยตะก่อนเปิ้นต้องมีเหตุหรอ อันนี้แถนสำแดงนี่ สำแดงหื้อมีเข้า ดลบันดาลหื้อมา มันจึงมีตึงสำแดงดีและสำแดงฮ้าย สำแดงดีคือว่ามังกละ นะ ศรัทธาตังหลาย แหม สำแดงฮ้ายคือหยัง อุปัทวะอีหลอ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง เนี่ย อันนี้เกิดไปสำแดงดีก่อนนะ แถนก็ดลบันดาลหื้อ เนี่ย เหตุผลตี้มีขึ้นมาเนี่ย เป๋นสำแดงดีหรอ เนี่ย แล้วก็ต๋อนนั้นแถนก็ตั้งกฎกับพญาคางคางนะ ถ้าว่าโลกมนุษย์วันหน้านี่ ถ้าว่าต้องก๋านน้ำ หรือว่าน้ำเปียงปอ ได้หื้อจี้บ้องไฟ แล้วก็ขอหื้อเอานาคเนี่ย หื้อนาคขี่ตวยบ้องไฟมาบอกข้ากำเนอ นี่ เต้าตังหันตังหงโลงภาคอีสานนี่ เต้าคือตำนานอีสานนะ ถ้าว่าตำนานบ้านเฮาแต๊ๆ นี่ก็ยังมีอยู่ พิธีกรรมมันยังเหลือมาอยู่ ยังเป๋นเศษเสี้ยวแห่งก๋านอู้ก๋านจ๋าก๋านพรรณนามาอยู่ สัตว์ตี้ฮักษายังน้ำก็มีหยัง มีนาคกับเงือกนี่ นาคก็คือนาคะ นาคะก็คือหยัง ศรัทธาตังหลาย ก็เป๋นหยัง สัตว์ตี้เปื่อยเนี่ย มีขนก็เป๋นประเภทงู อันตึงอยู่น้ำ แล้วก็ตึงอยู่บกเนี่ย แล้วก็หยัง เงือกก็คือหยัง เงือกก็คือเฮาไปฟังในธรรมตี้ว่าพญาจอมปู ลักษณะนั้นมันมีตี๋นสี่ตี๋น แต่เขาว่าปัจจุบันนี่ ฮ้องเป๋นภาษาแหมอันคือเหลาเนาะ เหลา หรือว่าแมงเหลาเนี่ย แหมอันก็คือว่าหยัง เป๋นจระเข้เฮาเนี่ย ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง อันนี้เฮาจะหันกู้ตี้กู้ตาง ศรัทธาตังหลาย เป๋นสัตว์ตี้มันเป๋นในวรรณคดี มันมีนะ เป๋นตำนาน เรื่องราวเก่าเปิ้นเล่ากั๋นไว้ สืบมาฮอดเจียนปู่ สืบมาฮอดเจียนย่า สืบมาตั้งแต่เจียนต๋า สืบมาตั้งแต่เจียนยายเนาะ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง สัตว์เหล่านี้เป๋นสัตว์ตี้ดลบันดาลผายโผดโปดตังน้ำซื่อๆ เลยนะ ศรัทธาตังหลาย แล้วมีสัตว์แหมอันนึ่ง ตี้เจ้าได้อู้ฮู้ตะกี้หื้อฟังน่ะ ก็คือหยัง ตี้พญานาคอาศัยเกาะตั๋วเข้าไปฮบกับพญาแถน นั่นก็คือจ๊าง ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง คือจ๊างสารเฮานี่นะ ตุ๊เจ้าไปหันอยู่หลายตี้ในตำนาน มีวัดอยู่วัดนึ่งเนาะ เปิ้นแป๋งลักษณะพญานาคเอาปากกาบจ๊าง แล้วจ๊างตั๋วนั้นน่ะ พ่นน้ำออกมาจากงวง อันนี้ก็เป๋นนึ่งในตำนานตี้ว่า สัตว์ตี้สามารถติดต่อขอน้ำได้นะ ศรัทธาตังหลาย ก็มีนาคกับจ๊างเนี่ย ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง นาคก็คือสัตว์ตี้ตุ๊เจ้าอู้ฟังน่ะ จ๊างก็คือหยัง ศรัทธาตังหลาย ตี้ได้จ้วยเหลือเนาะ เอานาคไปปัน ไปฮบ ไปรบ ไปผาบกับพญาแถนน่ะ เพราะฉะนั้น เมื่อตี้ไหนก็ต๋าม จ๊างก้มหัวแตงงาลง ณ แผ่นดินตี้ไหน ตี้หั้นน่ะจะมีน้ำ มันหาจะแต๊ มันจึงมี ศรัทธาตังหลาย มีอยู่เตื้อนึ่ง อาตมาภาพต๋อนนั้นเป๋นตุ๊เจ้าใหม่อยู่ วัดเฮานี่ก็มีตุ๊เจ้าแหมต๋นนึ่ง เป๋นตุ๊เจ้าเฒ่าปอสมควร อายุก็ 50 ป๋ายต๋อนนั้น ต๋อนตี้เปิ้นมรณะ ต๋อนนี้เปิ้นก็มรณภาพไปละ ก็อายุเปิ้น 50 ป๋ายต๋อนตี้เปิ้นต๋ายนะ อายุได้ 56 ปี๋ ต๋อนนั้นก็เปิ้นอายุสัก 54 55 เนี่ยก้า ก็ไปตวยแพะตวยกั๋นนี่ ศรัทธาตังหลาย ปรากฏว่า ไปเดินข้ามห้วยห้วยนึ่งนะ ก็บ่ฮู้ว่าเปิ้นเอาจ๊างมามัดหั้นสักหน่อย ก็หันฮอยเจียกเหล็ก หันหยังหมด ก็ยังตี้จะระมัดระวัง ระมัดระวังตั๋วหื้อดี ก็ยังเนี่ยตี้นะ โต๊ะ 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 โอ้โห ตี้ต๋าย ยะเตียวไปก็สาบงิ้วจ๊างตึ๊ตึงนะ สุมาเต๊อะ อ้าย อย่ามาสาบงิ้วจ๊างตึ๊ตึง เอ๊ะกะ กะตึงเหลียวผ่อสักกำ เอ๊ะ อยู่ตี้ไหนตังใด เฮาก็ผ่อสักกำ ก็เตียวกั๋นไป ปรากฏว่า เอ๊ะ เปิ้นจะมาเลี้ยงหยังนี่ เฮากึ๊ดนะ แล้วตุ๊เจ้าเฒ่าก็ตึงบอกแล้วนะ แกก็บอก โอ้ ระวังนะตุ๊เก๋ ระวังจ๊างอยู่เต็มหมู่นี่ หมู่มันลับลี้ มันขาบนะ โอ้ ตุ๊ลุง เฮาก็ว่าเนาะ ตั๋วเต้าจ๊างอยู่ไหนจะผ่อหัน มันมาเฮาก็โลนเนาะก้า เอ๊ะกะ นั่นน่ะก็ตั๋วโลนตัน ตุ๊ลุงก็โลนตัน เฮาก็ว่าโลด เอ๊ะ ก็เปิ้นไปมี หยังนี่ตุ๊ลุง เปิ้นจะกู้ไปแล้ว ก็เปิ้นเก็บไปแล้วก้า บ่มีก็หอย เฮ้อ มันจะหันตั๋วโลด เอ๊ะกะ โอ้ สุดท้ายเตียวลงห้วยไปละหมด เตียวขึ้นห้วยไปสุดน่ะ ไปแอ่วซื่อๆ เส้นทางนั้นมีหยังเยียะ ดุกเก่าเนาะ เอา ยามเถิงเวลาล่องมาน้ำหมด น้ำหยังว่ามันกิ๋นไอ้เนี่ย ต๋อนนี้เฮาไปน่ะ มันจะมีโมงเนาะ ปรากฏว่าเตียวล่องมาแหมกำ โอ้ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง อันนี้เฮาหันเต็มสองต๋า เป๋นว่าจ๊างนี่สามารถขุดน้ำบ่อทรายคนเดียวได้นะ ศรัทธาตังหลาย อ้อ เจียะ ต้องคือพอเต๊อะ อ้อ ถ้าคนใดหันก็ตึงเจียะต่อสายต๋า จ๊างขุดน้ำบ่อทรายเอาคนเดียวนี่ ศรัทธาตังหลาย เอาตี๋นเขาขุด ขุด เอางวง เอางาเขากู้น ตี๋นเขากู้น กู้น กู้นออก งวงขวัด ขวัด ขวัด น้ำไหลลูกในหัวเป๋นเอิงเขลิงเว้ย เนี่ย ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง สัตว์เนี่ย เฮากึ๊ดมาเต๊อะ เป๋นตั๋วตี้หาน้ำได้นะ เพราะฉะนั้นคนเก่าก็เลยไปถือไง ว่าสัตว์หาน้ำได้เนี่ย มีนึ่งก็คือพญานาคเนี่ย แต่เป๋นสัตว์ พญานาคนี่เป๋นสัตว์ในวรรณคดี มันสามารถจะเอามาเล่าหื้อได้ดิบได้ดี มันสามารถจะมายกตั๋วอย่างหื้อหันตั๋วได้ แต่เฮาฮู้กั๋นว่าเป๋นสัตว์ตี้อาศัยอยู่ในน้ำ นี่ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง แต่จ๊างเนี่ยเป๋นสัตว์ตี้เฮาหันอยู่ ปรากฏอยู่หันทั่วทุกพื้นภาคของประเทศไทย บ่ว่าจะเป๋นภาคเหนือ เฮาก็ยังมี ภาคอีสาน เมืองสุรินทร์ แล้วบ่ต้องเฮาว่าถิ่นเมืองจ๊างซ้ำ ก็ยังมี แหม ศรัทธาตังหลาย ภาคใต้ เฮาก็หันออกทีวีเลาะ ลากไม้ลากทุง อ้อ นี่ ศรัทธาตังหลาย ก็ยังมีอยู่ ภาคกลาง อยุธยาเลาะ โอ้ ฮับจ๊าง ขี่จ๊างกั๋นวุ่นวะวุ่นวาย เนี่ย ศรัทธาตังหลาย เฮาก็ไปหัน โอ้ จ๊างขุดน้ำบ่อ กูก็มาหันเหียเนี่ย มึงเฮ้ย เอ๊ะกะ เนี่ย ศรัทธาตังหลาย น่ะ ตุ๊เจ้าก็เลยไปหันใส่วัดวัดนึ่ง เปิ้นแป๋งจ๊าง เอานาคเนี่ย กราบจ๊างไว้ แล้วจ๊างเอางวงพ่นน้ำ เฮาก็ใค่ฮู้ว่า เอ๊ะ มันหมายความหมายว่าจะได เปิ้นว่าเนี่ย เรื่องเนี่ย เพราะนี่จ๊างกับนาคเนี่ย เป๋นตั๋วอาศัย นาคนี่อาศัยจ๊าง ไปขอน้ำลูกเมืองแถน เพราะฉะนั้นสัตว์สองอย่างเนี่ย จึงเป๋นสัตว์ตี้มี ศักดิ์และสิทธิ์ในก๋านขอน้ำนี่ล่ะ ดูเอาฟังนะ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง สัตว์แต่ละสิ่งแต่ละอย่างมันก็มีเป๋นกู้ตี้มันกั๋วกั๋นนะ อย่างกับตี้ตุ๊เจ้าได้อู้หื้อฟังนะ หันก่อ สั่งพญาข้างคาก ดลบันดาลหื้อหยัง หื้ออึ่ง หื้อกบ หื้อเขียด เขียดตะเปิบ เขียดตะปาบ เขียดขมับ เขียดขมิบ หมู่นี้ ปาดโต้ ไปฮ้องข่มขวัญพญาแถน ปาดโต้ พญาข้างคากก็ได้ใจ๊พญาจันทร์ไปบอกอย่า พญาจันทร์เป๋นพญาแห่งสัตว์หมู่นี้หรอก พญาจันทร์ หื้อสูปาหมู่ หื้อสูปาจุมเหล่านี้ไป หื้อไปฮ้องข่มขวัญเน่อ หื้อพญาแถนมันกั๋วในเสียงของหมู่เฮา พญาจันทร์ รับไว้เกล้า พะยะค่ะ พระอาญาไม่พ้นเกล้า ข้าพเจ้าจะจัดก๋านเดี๋ยวนี้แหละ พะยะค่ะ ว่า พญาจันทร์ก็สั่งเอาเสนาอามาตย์ เหล่าบรรดาเขียดบก ก็คือเขียดตะปาบ เขียดน้ำ คือหยัง เขียด อัน ขะเหลียง เขียดเต็นป้น เขียดอีมัด เอาไป ไปจ้วยกั๋นฮ้อง กบก็ไปจ้วยฮ้อง ตั๋วเสียงใหญ่ อึ่งซ้ำฮ้าย โต้ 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 โกดังเก็บเสียงสูงๆ ปาดโต้ จ้วยกั๋นจัดก๋านกั๋นเน่อ ว่าฮ้องกั๋นก็แอบ แอบ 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 ปาดโต้ ดังวึน วึน วึน พญาแถนไปกั๋วหยัง โต้ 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 หมอกกบว่ะ กูเยียบปิ้งหื้อหมดอะว่ะ ปาดโต้ ดลบันดาลหื้อหมู่บรรดางูนี่ ศรัทธาตังหลาย โอ้โต้ มีงูหยังพ่อง มีตึงงูเหยี่ยมอออาชาไล มีตังงูใส ก็มาเป๋นหมู่ เข้ามาอยู่เป๋นจุม มีตังงูอุงและงูน้ำ มีตังงูขังกิ๋นป๋า งูนานาหลายหลากหากได้จวนกั๋นมา เต้อ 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 ยับเขียด พญาข้างคาก ยับม่ม ยับลื่นมับ ยับได้ก็ลื่นมับ อันนี้มึงไปแทง กูเป๋นงูคอแดง ปาดโต้ เสร็จ กิ๋นหมด เขียดตะปึบ เขียดตะปาบ ข้างคาก ข้างคก จดหมด อ้าว พญาข้างคาก หันท่ากั๋น กิ๋นเขียดกูบ่ มึงกิ๋นกบกูบ่ มึงกิ๋นอึ่งกูบ่ ดลบันดาล ยังมีสอง ศรัทธาตังหลาย มีเหลียว มีนกก้นปูด อะโต้ นกอันเอียงขี้หมา นกเอียงเลี้ยงควาย แอ๊ก แอ๊ก อาก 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 โอ้โห บินมาเป๋นหมู่เป๋นจุม ไล่หย่วมหมู่งู เอาไปถ่วง ขอบฟ้าจักรวาล คบกิ๋นกั๋นหื้อมุ่นวะวุ่นวาย งูกั๋วต๋าย ป้ายยับ ยับ เอ้า พญาแถนหันละมด เสกหมาเข้าไปก่ะ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง โต้ เสกหมาไง ปาดโต้ มาเป๋นหมู่ มาเป๋นจุม แม่เอ้ย มีตึงหมากงหมาก๋าง หมาเล็น หมาลาย หมาตั๋วนึ่งจื้อไฟเดียน หมาตั๋วนึ่งจื้อฟ้าเดียน หกมันหันยาจกบ่ได้ ตั๋วนึ่งจื้อว่า ใจ๊เยียะเสด็จ มาดแม่นว่ามันหลงป่าได้ 7 วัน มันก็คืนมารอด ตั๋วนึ่งจื้ออีดำปอดต๋าแว่น เห่าเสียงแข็งขนาด ตั๋วนึ่งจื้อว่าสายฟ้าฟาดธรณี หันก่อ อันนี้มันหมาจูจก หมาได้ฟาดเจตบุตร โอ้โต้ มาพบมาพบเนี่ย ศรัทธาตังหลาย มันเลยมีตั๋วแป้ อันนี้เฮาเล่าไปเมื่อชั่วโมงก่อนไปแล้วโล แม่นก่อ มันถึงมีตั๋วแป้นะ สัตว์สิ่งหิ่งห้อยหมู่นี่ เนี่ย มันเลยมีเป๋นกู้เป๋นกู้โล เฮาไปฟังเต๊อะ ศรัทธาตังหลาย แม่นก่อ กู้ของมัน อันใดกู้อันใด อันใดมันเข้ากับอันใด มันถึงมีเป๋นกู้เป๋นกู้ของมันนะ ศรัทธาตังหลาย สัตว์ตี้มันถูกกั๋นนี่ มันก็ตึงมีเป๋นหมู่ของมัน มันจะมานี่อยู่ตวยกั๋นบ่ได้หรอก อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเป๋นสำแดงนะ ศรัทธาตังหลาย สำแดง สำแดงเปิ้นฮ้องว่า เหตุตี้มันยังเกิดขึ้นเนาะ ถ้าว่าเป๋นของมงคล ฮ้องว่านิมิต นิมิต นี่หรอ แต่ถ้าว่าเป๋นของอุบาทเนี่ย เปิ้นฮ้องว่าสำแดง นี่ สำแดงก๋านเกิดขึ้นมา เป๋นอุบาท นี่ ศรัทธาตังหลาย สัตว์ป่าก็เพราะสัตว์ป่า สัตว์เลี้ยงก็เพราะสัตว์เลี้ยง อันใดตี้คนได้ยับมาไว้ แต่สัตว์ตังหลายหากมาอยู่ตวยกั๋น บ่ได้นะ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง อย่างกับจ๊างป่าก็เช่นเดียวกั๋น ศรัทธาตังหลาย เนี่ย ถ้าว่าจ๊าง ถ้าว่าจะเอาจ๊างป่าเนี่ย จะต้องทำพิธีหั้นนะ ศรัทธาตังหลาย ยังมีมนต์เป๋นใดเป๋นหมอ มีคนใดเป๋นมะ มีต๋ำแหน่งหน้าตี้ มีต๋ำแหน่งหน้าตี้ เป๋นโหรเป๋นพฤ ติบาท ไปก๊องไปจั๊กไปเจิญเอามา จะได้มาเป๋นจ๊างขี่จ๊างเสิกจ๊างใจ๊ก๋านใจ๊งานนี่ ศรัทธาตังหลาย ขอจะเอาสัตว์ป่าเข้ามาอยู่บ้าน มันต้องมีเหตุนะ เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าเป๋นสำแดง นี่ ก็จ๊างนี่จะมีหยัง สัตว์ตี้จ๊างมันกั๋วก็คือสัตว์ตี้น้อยกว่าตั๋วมัน เนี่ย ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง สัตว์สิ่งหิ่งห้อยใดก็ต๋าม ตี้น้อยกว่าตั๋วมัน จ๊างมันจะกั๋ว มันมีกู้ของมันโล วอกก้างนี่เป๋นจั่งแป้หมา นี่ ศรัทธาตังหลาย อย่างกับในธรรมตี้ว่ามาโล แม่นก่อ นกก๋านี่มันจั่งแป้งู นี่ ศรัทธาตังหลาย แล้วก็ ว่าในธรรมว่าตะกี้นั่น ในตี้กี้ตุวี ตุ๊เจ้าอู้ฟังนี่ เนี่ย ศรัทธาตังหลาย มันเปิ้นฮ้องว่าเป๋นสำแดงกู้กั๋นมาโล แม่นก่อ เออ อย่างกับกำสำแดงตี้เปิ้นว่า สำแดงเนาะ เปิ้นฮ้องว่านิมิต ถ้าเกิดขึ้นเปิ้นฮ้องเป๋นนิมิตมงคลนะ แต่ถ้าว่าเกิดในด้านฮ้ายเปิ้นฮ้องว่าสำแดงอุบาท นี่ สำแดงอุบาทต๋ามตี้เฮาเกยได้ยินก่อ กำปัดอุบาทนะ นี่ ไก่ปู๊ฟักไข่ส่งเสียงขาแต้ ไก่แม่ฮ้อง ไก่แม่ย่อคอฮ้องขัน ไก่ป่าดงตันมาเป๋นกู้อยู่ตวย เสพสมกิ๋นข้าว หมา หอนเห่าอยู่บนหลังคา สิงดงสิงสาเกี่ยวกั๋นน้อง สิงดงสิงสาเกี่ยวกั๋นก๋างบ้านนา กอง จ่อง ดาวจ่องอ้าง ปันกั๋นเป๋นหมู่ เข้าแก็บกู้ เข้าแก็บกู้มาอยู่ก๋างเฮือน หมู่หมาหอ เข้าแก็บกู้มาอยู่ก๋างเฮือน หมู่หมาหอน หมู่หมา หมูป่า เนี่ย ศรัทธาตังหลายมาฟังนะ หมูป่ามานอนเฮียงเป๋นกู้หมูบ้าน เนี่ย หมู่กวางหมู่ฟาน เลี้ยว หมู่กวางหมู่ฟาน ย่างเตียวก๋างตลาดก๋างตังก๋างบ้านก๋างจ่องนี่ ศรัทธาตังหลาย อันนี้เป๋นสำแดงนะ เป๋นสำแดงอุบาท สมัยเก่าเปิ้นฮ้องว่าเลย เป๋นอุบาท ผิดบ้านผิดเมือง หรือบางตีเปิ้นก็ฮ้องว่าเก๋ณฑ์เนาะ ศรัทธาตังหลาย ถ้าว่าไปจับวันนะ แหมวันเปิ้นฮ้องว่าเป๋นเก๋ณฑ์ ถ้าเก๋ณฑ์นี่นับแหมอย่างนึ่ง อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเป๋นอุบาท ถ้าว่าผิดอย่างอี้เปิ้นฮ้องว่าเป๋นขียม นี่ ขียม แล้วถ้าว่าสำแดงอุบาทนี่มีพระเปิงอุบาท นี่ อย่างกับหันเป๋นอันเดิ๊กเดินเกิ่งคืน หันเป๋นไฟส่อง วูบวาบ เกิ่งห้างก๋างตอน หันเป๋นเปี๋ยวขึ้นหลังคาเฮียน นี่ เป๋นอย่างกับกระจกนี่สะต๊อนออกขึ้นหลังคา อันนี้เปิ้นฮ้องว่าพระเปิงอุบาท พระปายอุบาทก็ยัง ลมเกี่ยวกั๋นขึ้นเป๋นดั่งเสาหิน นี่ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง ลมเกี่ยวกั๋นขึ้นเป๋นดั่งเสาหิน ขึ้นอยู่ในถิ่นหื้อคนได้ฮู้ได้หัน ก๋างถิ่นก๋างบ้านก๋างจ่องก๋างหอก๋างเฮียน ก๋างห้องต้องเวียง ลมตั้งหลังคาปื๊ด หลังคาวะ หลังคาวาก ลงหมู่นี้เปิ้นฮ้องว่าเป๋นอุบาท อุบาทแห่งพระปายนะ พระนารายณ์อุบาทหมู่นี้ก็มีนะ ศรัทธาตังหลาย บ่ว่าจะเป๋นอันฮังต่อ ฮังเผิ้งจาบ ฮังหยังนี่ มาก่ออยู่บ้าน มาก่ออยู่จอง มาอาศัยอยู่แต่คนนี่ ในยุคเก่าเปิ้นถือนะ สมัยเดี๋ยวมีใผถือหรอก บางตี้บางแห่ง แม่นก่อ โอ้ ขนาดหนีไปแล้ว ยังเอาอันนี้มาฝน แหนมกำสีมาฝน เนี่ย งดงามดี เป๋นศิลปะดูเอา ปะเต้า เนี่ย สมัยเดี๋ยวมันก็ยังไปเป๋นยังลัวล้านก้า เปิ้นนี่มันซ้ำโล แม่นก่อ ศรัทธาตังหลาย นี่ ถ้ามันมาอยู่เองเนี่ยนะ เปิ้นหื้อเอาออก สมัยแต่ก่อนเนี่ย แต่ถ้าว่าเฮาไปซื้อเอามาห้อย อันนี้ก็บ่เป๋นหยัง บางตีเฮาก็หันกั๋นอยู่เนาะ บ้านครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นก็ยังเยียะกั๋นอยู่ อันนี้บ่เป๋นหยัง เปิ้นถือว่าบ่ถือ เนี่ย ศรัทธาตังหลาย มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างตี้มันสำแดงนะ ศรัทธาตังหลาย เออ เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าเป๋นขียม แล้วเป๋นอุบาท เป๋นสำแดง ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้องเนาะ แล้วก็อย่างกับอย่างเช่นหยัง ศรัทธาตังหลายนะ ตึ๊ดตางลม ถมตางน้ำ อันนี้นี่ก็เป๋นอันอุปัทวะอุบาทแหมตั๋วนึ่ง ตี้เกิดสำแดงมาแต่คนนะ ศรัทธาตังหลาย คนมั่นใจ๋ แต่หากตังในเอาบ่แป้ ก็มี ศรัทธาตังหลาย สิ่งหมู่นี้นะ สิ่งหมู่นี้มันมี เนี่ย เพราะฉะนั้น คนเฮาเนี่ย มันมีความผูกพันกั๋นโลด ตั้งแต่เจียนใดเจียนใด เปิ้นเลยเล่านิทานเกี่ยวกับเรื่องแถนนี่มา แถนฝากกำมาโลด ฝากกำหื้อใผ พญาคังคาก หื้อระมัดระวังในสิ่งต่างๆ ในสิ่งนานาเนี่ย ศรัทธาหลาย เฮาไปฟังในธรรมผูกป๋ายของอันพญาคังคากเต๊อะ วัดห้วยแหนเฮานี่มีหลายฉบับเนาะ บางฉบับก็ครบ บางฉบับก็บ่ครบ มีฉบับนึ่ง เถิงธรรม เนื้อหาธรรมมีบ่ครบ หายไปอยู่ประมาณสักผูกหรือสองผูกเนี่ย แต่บ่ผูกสุดท้ายมันม่วนเนี่ย มันว่าหาสิ่งเหล่าเนี้ย ศรัทธาตังหลาย กำตี้พญาแถนบอกกล่าวเนี่ยนะ กำตี้ว่าพญาแถนสั่งหื้อพญาคังคากกระทำต๋ามเนี่ยนะ เนี่ย ศรัทธาตังหลาย มันมีตี้ไปตี้มาของมันโลด นี่ อันเนี้ยเปิ้นฮ้องว่าเป๋นอุบาทนะ อุปัทวะอุบาท สำแดงหื้อได้เกิด แน่ ถ้าว่าเป๋นอันตี้เป๋นมงคล เปิ้นฮ้องว่านิมิต นะ นิมิตหมายมงคล แต่ถ้าว่าเป๋นสำแดงเนี่ย เปิ้นฮ้องอุปัทวะ เนี่ย ศรัทธาตังหลาย มีความอุบาทเกิดขึ้นนะ บ่ก็ย่อมจะต้องมีก๋านกัดก๋านแก้ นี่ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง ซึ่งวันนี้เฮาก็จะได้มาอู้ในสิ่งเหล่านี้ เอาครับ จบวันเนี้ยนะ ศรัทธาตังหลาย เมื่อพญาแถนฝากกำหมู่นี้แล้ว แล้วก็ฝากข้าวมาแหมกำนะ ฝากข้าวเนี่ยเลยมาเป๋นเจื้อพันธุ์ เจื้อพืชพันธุ์ข้าวตี้เฮาได้ปลูกกิ๋นกั๋นตึงวันเนี่ย นี่ได้มาจากสวรรค์จั๊นฟ้าปู๊นนะ ได้มาจากเมืองแถนปู๊นนะ บ่ใจ้ว่าเอามาไปเลยนะ ศรัทธาตังหลาย เพราะฉะนั้น เฮาจะกิ๋นข้าว เฮาก็ต้อง เฮาตกโต้งลงนา เฮาจะไถไฮ่ไถนา ก็ต้องมีก๋านหยัง ศรัทธาตังหลาย บอกกล่าวข่าวหื้อหยัง ศรัทธาตังหลาย ป้อแม่ตังบนเมืองแถนหั้นเนาะ นี่ ศรัทธาตังหลาย กล่าวไห้หื้อเจ้าไฮ่เจ้านา ผู้มรณะก๋ำเจียรจาก พลัดพรากจากโลกนี้ ไปสู่ปรโลกภายหน้า จะเป๋นป้อเป๋นแม่ เป๋นลุงเป๋นป้า เป๋นอาเป๋นอาว หื้อได้มาฮับซึ่งบุญ หื้อได้มาฮับซึ่งกุศล เนี่ย ศรัทธาตังหลาย เพราะคนเฮาเปิ้นเจื้อว่าก๋านจากโลกมนุษย์นี้ไปแล้ว ก็ไปอยู่ตี้แถน นี่ แม่ญิงก็ไปอยู่ตี้แม่แถน ป้อจายก็ไปอยู่ตี้ป้อแถน มีป้อแถน แม่แถน ป้อแม่ตังบน อยู่บนสวรรค์จั๊นฟ้า คอยดลบันดาลลงมา เนี่ย ศรัทธาตังหลาย ถ้าว่าเฮาบ่กระตำในสิ่งเหล่านี้ ก็จะมีเสนาอามาตย์ หรือว่าผีใหญ่ผีหลวง คนเก่าเปิ้นฮ้องว่าผีดอยด้วนน่ะ ศรัทธาตังหลาย ตี้จะมาเอา มาตรวจ มาเก็บภาษีข้าวนี่ ยุคบ่าเก่า จั๊นใค่หื้อฮู้ว่าข้าวใดมีเจ้าของ มีเจ้าของ ก็เลยแป๋งตะแหลวเอาไว้ อย่างอาจ๋ารย์เสน่ห์กาหลงนี่เปิ้นสานจ้างอยู่นะ ตะแหลว นี่ ตะแหลวข้าวบ่าเก่าโบราณนี่ เต้อ ใหญ่ สูงพุ้น ปักไว้โล ศรัทธาตังหลาย ปักไว้ตี้ก๋องข้าว ปักไว้ก๋างไฮ่ ปักไว้ก๋างนา บอกหื้อได้ฮู้ว่า อันนี้นา เป๋นสิ่งตี้มีจอม อันนี้นา เป๋นสิ่งตี้มีเจ้าเน่อ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง อันนี้อู้หื้อฟัง เล่าหื้อฟัง นี่มาเล่าหื้อฟังนะ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง นะ อ่ะ และอันนึ่งตี้เปิ้นได้ถามมานะ เปิ้นไปหันใส่พระอาจ๋ารย์เสน่ห์กาหลง เปิ้นเยียะหนังสือออกมา เนาะ เรื่องก๋านขึ้นเซี่ยวตี้ เรื่องก๋านขึ้นศาลตั้งหอ เนี่ย เซี่ยวตี้กับนั่น พระภูมิ เปิ้นเลยถามว่า เอ้า บ้านเฮานี่พ่องก็แป๋งสี่เสา พ่องก็แป๋งเสาเดียว มันหยังใดจะถูกนี่ แล้วเฮาก็เลยถามเปิ้นว่า อันละป้อหนานแป๋งหยัง เฮาก็อู้เอี้ยน เอาป้อหนานแป๋งหยัง ป้อหนานต้องถามป้อหนานก่อน ป้อหนานจะแป๋งหยัง ถ้าจะแป๋งศาลพระภูมิ เสาเดียวน่ะถูกต้องละนะ จะเป๋นอย่างใดก็ต๋าม ศาลพระภูมิบ้านเฮา โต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  ศาลพระภูมิของเปิ้น เปิ้นแป๋งขายเต้อ บางหลังสองซด บางหลังสามซด จ้อฟ้า เต้อ 12 ตั๋ว เต้อ บางหลังก็สองซด จ้อฟ้าสี่ตั๋ว สีสะปะสะเปด มียอด มีฉัตร เป๋นจ้อ เป๋นเจิง งาม นี่ ศาลพระภูมิภาคกลางเหรอ ศาลพระภูมิคนเมือง โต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  ยุคตุ๊เจ้าเป๋นละอ่อนซ้ำฮ้าย บางพ่องเอาปี๊บปาด เต้อ เฮ้ย เอาปกเสาขึ้นนั้น เอาปี๊บเขย่อเหียเหล็กขึ้นจด มันจึดนั้นเต้อ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง นี่ศาลพระภูมิโล อันเนี้ยมีเสาเดียว แป๋งคันไดขึ้นก๋าย บางตี้บางแห่งจะมีคันได ฟังง่ายฟังเบื่อ ถ้าเฮาเป๋นพระภูมิเฮาบ่ขึ้นโล ก็ขึ้นได้ อู้ย ขี้เกียจสัตว์ นอนลุ่มเนี่ย เอ้ยกะ เอา โตโตโต ไปยืนว่าแซมสูง เนี่ย เอา เฮากึ๊ดผ่อเต๊อะ อยู่ในปี๊บได้อะ แล้วก็มันจะตั๋วสูงสักหื้อ สักศอกนี่ก็ยังว่าล้ำว่ากะ มันก็ โอ้ โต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  แซมสังกะสีมันจะปี๊บ ฮ้อนมันจะต๋าย โตโต เนี่ย เพราะว่าบ่ได้อยู่ประจ๋ำหรอก พระภูมินี่ มันจะจ้อนมาอยู่เป๋นบางเตื้อ เนี่ย เฮาจะเจิญเปิ้นมา เปิ้นก็มา เถิงเวลาปิ๊ก เปิ้นก็ปิ๊ก พระภูมินี่เป๋นเตวดาเหรอ จั๊นสูงกว่านั้นโลด เนี่ย อากาสะเตวดาพ่อง นี่ ภุมมะเตวา ลองอาศัยอยู่กับดินนะ ศรัทธาตังหลายนะ พระภูมินี่เป๋นเตวดาตี้อยู่กับดิน ศรัทธาบรรดา ก็ฟังจื้อหั้นกะ ภุมมะเตวา เอ็มอยาก นั่นก็เตวดาตี้อาศัยอยู่กับดิน อากาสะเตวดา ก็แหมเตวดาแหมพวกนึ่ง เนี่ย ศรัทธาตังหลาย มีฤทธิ์สูงขึ้นไปแหม เนี่ย และอย่างกับตี้มีสี่เสาคือหยัง ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง สี่เสานี่เป๋นคนเก่าเปิ้นเจื้อ เป๋นเซี่ยวตี้ อีหลอ เนี่ย อย่างกับตี้ว่าไปเป๋นแถนนั่นนะ ศรัทธาตังหลาย เป๋นเซี่ยวตี้ นี่ เป๋นเซี่ยวตี้ เป๋นด้ำ นะ เป๋นด้ำ ด้ำหยัง ด้ำเมเยอร์ตี้ว่าเปิ้นก๋ำนำขบวนพาเหรดตะกะ บ่ใจ้หยัง ด้ำคนละอย่าง อันนี้ก็เป๋น เนี่ย อันตี้เฮาเกยได้ยินก่อ ศรัทธาตังหลาย กำเก่า ด้ำนี่เป๋นกำเก่าตี้ใจ๊ฮ้องผีละ เฮาเกยได้ยินก่อ ผีซ้ำด้ำพลอย นี่ แม้แต่ในธรรมสังเวชก็ยังว่าเหมือนกั๋นหยัง ศรัทธาตังหลาย สุดท้ายเมื่อไปฮับพลัง เมื่อไปฮับบุญมาจากแถนละหมด จะได้ปิ๊กมาเป๋นผีมายำ จะได้ปิ๊กมาเป๋นด้ำมาแลนะ ศรัทธาตังหลาย เป๋นด้ำนี่คือมาอยู่ผ่อเฝ้า มาอยู่กับลูกกับหลาน คอยผ่อเฝ้าปัดเป่าเฟือยไฟชั่วร้าย คอยปั๋นโจคปั๋นใจ๊หื้อลูกหื้อเต้า มาอยู่ตี้ไหน ก็มาอยู่ตี้เสี่ยวตี้ตี้เฮาแป๋งนะ มีสี่เสาหั้นโล เนี่ย ตี้คนเก่าฮ้องว่าศาลตายายเนี่ย ภาคกลางฮ้องนะ คนเก่าภาคกลางฮ้องศาลตายาย เหียเหรอ บ้านเฮานี่กะ อันเนี่ยกะนะ เสี่ยวตี้สี่เสาเนี่ยกะ แล้วก็มาเป๋นหยัง ศรัทธาตังหลาย ก็เป๋นซากเดนแห่งศาสนาผีตี้มันมีติดมา แม้แต่กระทั่งมาอาศัยอยู่ในศาสนาพุทธเข้ามา สิ่งเหล่านี้ก็ยังอาศัยอยู่ในศาสนาพุทธอยู่นะ อยู่ฮ่วมกั๋นเนี่ย จากสี่เสาเพิ่มขึ้นมาเนี่ย เป๋นแปดเสา หกเสา ก็มาเป๋นเนี่ย หลังใหญ่นะ หลังน้อย เฮียนตานนั่นเหรอ ศรัทธาตังหลาย เฮียนตานนั่นเหรอ แต่เฮียนตานนี่ เพราะว่ามีศาสนาพุทธเข้ามาแล้ว เฮาก็เลยปากั๋นย้ายจากเสี่ยวผีตี้อยู่แจ่งบ้าน ย้ายออกมาไว้ไหน ไว้วัด เถิงเวลาก็แห่กั๋น โอ้ มง มงตึงมง มงตึง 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 มง มงตึง มง แห่เข้าวัด แห่เข้าวา เอาไปไว้หื้อตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้าจะจัดก๋านจะใดก็เลี่ยงของตุ๊เจ้า เฟ้อขี้เหื้อก๋องท่วมหัว ก็ไปเป๋นภาระตุ๊เจ้าปุ้น ศรัทธาตังหลาย แห่กั๋นเข้ามาสนั่นปั่นปื้น มันเป๋นอันนี้โล เป๋นศาสนาตี้เป๋นความเจื้อโล ศรัทธาตังหลาย สองอย่างนี้เหมือนกั๋นนะ พระภูมิก็เป๋นอันนึ่ง เสี่ยวตี้นี่ก็เป๋นอัน เสี่ยวตี้นี่เป๋นบรรพบุรุษนะ แต่พระภูมินี่แล้วแต่เปิ้นจะจ๋อนมานะ ศรัทธาตังหลาย ถ้าว่าบางเตื้อบางครั้งก็เป๋นญาติเฮา บางเตื้อบางครั้งเปิ้นบุญนักแล้วเปิ้นก็ไปเป๋นพระภูมินี่ เป๋นเตวดานี่ แหมจั้นนึ่งเนี่ย ศรัทธาตังหลาย เป๋นเตวดาแล้วก็อารักษ์เหรอ อารักษ์นี่ก็มีอยู่ อารักษ์นี่แหมหลายจั้นขึ้นไปแหมอยู่นะ ศรัทธาตังหลาย เฮาจะมาแบ่งตำแหน่งของเปิ้นแต่ละอย่าง แต่ละอย่าง เวลาวันนี้มันแล้วอะ ศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็อู้ไปต๋ามเนี่ย ศรัทธาตังหลาย แล้วเปิ้นก็ถามมาแหมอันนึ่ง เอ้ แล้วถ้าว่าตี้เปิ้นขึ้น สำหรับผ้าแพ ผ้าแพตี้เป๋นสี เป๋นสีนี่ เฮามัดเนี่ย แหม เปิ้นถามมานะ เปิ้นถามมานะ ถ้าเฮามัด มัดเตียสี เตียสีก็ว่ามัดเอากำเดียวฮวบกั๋นทีเดียวเลย แหม ศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้อง แล้วหมายความว่าจาใด กำโลกเปิ้นถามนะ นี่ อันนี้ผ้าแพสีนี่เป๋นเครื่องสักการะอยู่อย่างนึ่งเหรอ สมัยแต่ก่อนนี่เปิ้นมอบหื้อขุนนาง เปิ้นก็มอบผ้าเหมือนกั๋นนะ ศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ยศเก่านี่เปิ้นจะมีบั้งมีแถบอย่างเดียวโล สมัยแต่ก่อนเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ เปิ้นจะพระราชทานผ้าแพนี่หื้อ ยศเป๋นยศถา เป๋นบรรดาศักดิ์หื้อแก่ขุนน้ำขุนนาง คนใดเป๋นขุน แน่ คนใดเป๋นพญา คนใดเป๋นออกญา แน่ คนใดเป๋นร้อย เป๋นแสน เป๋นหมื่น ตำแหน่งเก่าโล ศรัทธาตังหลาย เป๋นนายร้อย นายหมื่น นายแสน เจ้าหมื่นเนี่ย หมู่เนี่ยนะ เป๋นพญา เป๋นหยังขึ้นไป เปิ้นก็เป๋นก๋านเอาผ้าเนี่ยหื้อกั๋น แล้วก็เลยก๋ายเป๋นฮีตฮอยนะ ศรัทธาตังหลาย อันนี้เล่าต๋ามตี้ว่า ความเป๋นไปของโลกก่อนนะ ความเป๋นไปของนี่ก่อนนะ แต่ความจริงนัยยะของศาสนาเฮา พราหมณ์เฮาเปิ้นก็มีแหมปอมัน แต่อันนี้เฮามาอู้ในนัยยะของเฮาเหียก่อน อันนี้เปิ้นก็เลยเอามา ศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้อง เอามาเป๋นผ้านี่มามัดหื้อ มันนี่ก็อยู่ตวยกั๋นสองนัยยะนะ ศรัทธาหลาย เปิ้นก็ถามมาอย่างแรกกับจ่อฟ้าโล มันหมายความว่าจาใด เปิ้นก็จะเอามัดจาใด มัดเหมือนกั๋น คือหยัง ดึงออกมาปุ๊บ ยืดออกมา มัดฮวบนั่นน่ะ เตื้อเดียวตึงเจ็ดผืนน่ะ บ่ใจ้ว่ามัดเตื้อผืน เตื้อผืนนะ ศรัทธาตังหลาย มัดเตื้อเดียวน่ะ ฮวบกั๋นตึงเจ็ดผืนน่ะนะ ถ้าเป๋นความเจื้อโลกเฮานะ ถ้าอย่างกับเฮามัดจ่อฟ้านี่ เฮามาฟังเด้อ ในก๋านผูกในสิ่งเหล่านี้มีอยู่สองนัยยะนะ หนึ่ง ผูกพัน สอง ผูก มัด อันนี้เฮาลองแล้วแต่สถานตี้ แล้วแต่สถานก๋ารณ์ แล้วแต่งานตี้เฮาจะไปมัด อย่างกับถ้าผูกพันเนี่ย อันนี้เฮาใจ๊สำหรับหยัง อย่างกับงานไปยกจ่อฟ้ากั๋นนี่ เฮาหันก่อ ศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้อง อย่างกับไปยกจ่อฟ้านี่ อย่างกับไปมัดลูกนิมิต บางตี้หันใจ๊อยู่นะ ผ้าแพสีเนี่ย เนี่ย โด โด หูหวาย ปุ๊ ปูนน่ะ บ่ว่าสายหลวง บ่ว่าสายแหลก ป๊าดเต้า สายใดเป๋นสายใด หัว ผ้าแพสีเอ้ย พวงมาลัยเอ้ย เอ้ย พ่อลูกนิมิต กูบ่ยังนักร้องเพลงลูกทุ่งนั่นแหละมึงเฮ้ย เฮ้ย พวงมาลัยปะลุ่นปะจุ๋น ผ้าแพสีแหม เนี่ย ศรัทธาตังหลาย ถ้าว่าไปงานจะอี้ เฮาว่าผูกพันเนี่ย เฮาบ่ต้องผูก เฮาบ่ต้องอันนี้ บ่ต้องเอาแขวน ศรัทธาตังหลาย ปันไว้มันได้ ก็เป๋นก๋านสืบต่อซึ่งบุญเนี่ย เป๋นผูกพัน บ่ต้องไปผูกมัด ถ้าว่าเป๋นเสี่ยวตี้ เป๋นหยัง อย่างบ้านเฮา เฮาจะเอาหันตลอดเวลานะ ฮ้องผูกมัดได้ ศรัทธาตังหลาย นะ อย่างกับผ้าแพสีไปผูกเสาเสี่ยวตี้บ้านเฮานะ อันน่ะผูกมัดเลย เอาแน่นเลยได้ เอากิ้วจุ่มปอเลียดเดินมันก็ตึงได้ เอาปอมันทึง ทึง จักดังตึง ตึง ตึง ต่อยโป่ง โป่งมันก็ได้ มันก็เส้งติ้ง ติ้ง อย่างหน้าก๋องใจ๋ปุ้น ใสอย่างหน้าแว่นแก้วปุ้น เฮ้ย ของเก่าอ่ะ มันก็มัดหั้นกะ อันนี้มันเป๋นของส่วนตั๋วเฮาอย่า มัดหั้น อันนี้ฮ้องผูกมัด ศรัทธาตังหลาย แต่สำหรับตี้เฮาไปงานทั่วไปเนี่ย เฮาผูกพันก็ปอ ศรัทธาตังหลาย ผูกก็คือก๋านเอาไปปันไว้ เพื่อหื้อคนตี้เปิ้นจะได้มาปลดมาป่อย เปิ้นจะได้เต๋กำอธิษฐาน เฮาก็อธิษฐานอย่างกับตี้เฮาผูกพันน่ะก็ได้ ผูกมัดน่ะก็ได้ ศรัทธาตังหลาย แต่ก็ยังว่านะ เพราะมันจะต้องได้ส่งบุญซึ่งกั๋นและกั๋น เป๋นบุญ จะไปว่าแค่ โอ้ มันของเวียนเอามาไว้ เอ๊ะ ของสูงเก่าสูงใหม่ ปั๊บๆ มันเกี่ยว มันอยู่ตี้เจตนา ศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้อง มันอยู่ตี้เจตนา อย่างกับของกิ๋นครัวตานต่างๆ นานา ก็เช่นเดียวกั๋นนะ ศรัทธาตังหลาย ก็ยังพอ มีดฮ้อยมันมีแค่อันเดียว แล้วปู๋จาคืนน่ะ โอ้ บางสิ่งบางอย่างตานแล้ว โอ้ เป๋นซิ่น อย่างกับเฮาไปงานทั่วไปนี่ เป๋นซิ่น เป๋นเสี้ย ครัวคนบ้านนี่ อันนี้เฮาตานเปื้อหยัง ศรัทธาตังหลาย ตานเปื้อหื้อเฮาแล้วใจ๋มัน เถิงเวลาเปิ้นก็ปู๋จาลอ เอาไปหื้อคนตี้เปิ้นจั่น เนี่ย เป๋นคนบ้านอย่างกั๋นนะ ใจ๊บ่กะ ใจ๊บ่หื้อตุ๊เจ้าเฮาใจ๊ ปาดเต้อ ซิ่น ใจ๊กา เปิ้นว่านั้น เต้อ เสี้ย ใจ๊กา เสี้ยแซมเขา เสี้ยคนเฮา เสี้ยฮ้อยแหมกำ ปาดเต้อ เสี้ยสายเดี่ยว สายเดี่ยวคนเฮา โอ้ เฮามาบอดแล้ว เฮาจะไปใส่ได้หยัง ก็ต้องค่าใคร่หื้อบุญมันเกิด มันก็ต้องส่งหื้อคนตี้มันได้ใจ๊ประโยชน์หมู่เนี่ย ศรัทธาตังหลาย มันแม่นกับบ่แม่น มันจะเป๋นก๋านเวียน มันจะเป๋นก๋านหยัง เป๋นก๋านส่งหื้อเกิดประโยชน์ ศรัทธาตังหลาย ในสิ่งเหล่านี้ บางพ่องผิดใจ๋เมีย เอ้ย กูตานตะกี้นี่ ตุ๊เจ้าหื้อคนปู๋จาเหีย เอ้ย กูตึงจ้างว่า แม่กูบ่ตันได้ใส่ ในมันจำได้ใส่แล้ว ฮู้จะได้ว่าคนเฮาตานไปจะอัน เปิ้นจะไปใส่อย่างอัน ตานสีนั้น เปิ้นจะได้ใส่สีนั้น บ่ใจ้เนี่ย ศรัทธาตังหลาย ถ้าว่าคนเฮามันได้ใจ๊นะ คนเป๋นได้ใจ๊ คนต๋ายก็ได้บุญเนาะ ตี้เปิ้นส่งหื้อกั๋นคือส่งบุญปุ้นนะ ศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้อง มันจะว่าส่งตานเสี้ยก็เสี้ยน่ะลอยขึ้นฟ้าปุ้นเอ้ เหาะขึ้นปุ้นอี้ ย่องย่องอย่างกมลมนี่อี้ ตานซิ่นขึ้นไปปุ้น ลายมันโลดโตแต๊อี้ เอ้า มันใจ้ลอ ตี้เปิ้นส่งไปหื้อกั๋นนั่น คือส่งบุญปุ้น ปุญญะร้อยสี่ปุ้น ศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้อง หื้อกั๋นนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ศรัทธาตังหลาย มันต้องไปว่าหื้อกั๋นนะ ว่าแม่นก่อ อย่างกับบางคนตี้เปิ้นไปหันไปอู้ไปจ๋ามา อันนี้นี่ คนเปิ้นถามมานะ ตุ๊เจ้าเลยมาอู้นี่ แล้วใจ๋แล้วเนาะ เนาะ ศรัทธา คนใดตี้ฟังน่ะ เปิ้นก็หื้อเอาจื้อเปิ้นออก แต่เฮาเปิ้นก็ถามมา อันนี้เปิ้นก็เป๋นมิตรไปตี๋ตะเฮาดีตลอดเวลา เปิ้นก็ถามมาตลอดอะ แต่เปิ้นบ่เคยหื้อเอาจื้อเปิ้นออกก็ได้ เป๋นหยัง เฮาก็อู้ได้ต๋ามตี้เฮาฮู้มาเนี่ย ศรัทธาบรรดาตังหลาย ถ้าว่าเฮาบ่ฮู้ เฮาก็อู้ดีกว่าเนาะ แม่นก่อ เฮาก็ฮู้ อู้ไปต๋ามตี้เฮาฮู้เนี่ย เอาเนี่ย ฮู้มาในส่วนนี้ เฮาก็มาเทียบในส่วนนี้ แต่จะหื้อเลิ็กหื้อแลบเกิน เป๋นเกินกว่านั้นก็ มันคงจะเป๋นไปบ่ได้ ไปเถิงขั้นอภิธรรมะจั้นสูง มันก็เพิ่มขั้นบ่นั้นก็ตึงบ่ได้ หากั๋นมอกตี้ว่าเป๋นพื้นฐานตี้หื้อคนเฮาได้ฟังแล้วมีความมั่นใจ๋หื้อได้ตาน มีความมั่นใจ๋หื้อได้เกิดสิ่งกุศล มีความมั่นใจ๋หื้อประโยชน์มันเกิด หื้อได้ตึงบุญและกุศลได้กู้กั๋นนี่ ศรัทธาตังหลาย เนี่ย เฮาอู้ไปอย่างเอี้ย เพราะฉะนั้นจะไปน้อยไปแหนง จะไปหน่ายในก๋านกิ๋น จะไปหน่ายในก๋านตาน ฟังอย่างตุ๊เจ้าอู้มานี่เนี่ย ศรัทธา ตุ๊เจ้าไปหยิบไปยกไปจกออกมา ต๋ามตี้ตุ๊เจ้า ต๋ามตี้เขาศรัทธาได้ถามมาแหละ เนี่ย ถามมา อาตมาภาพก็เลยได้อู้หื้อฟังนี่ ศรัทธาตังหลายเนาะ เพราะฉะนั้น ศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่เก๊ามาหัวตี เล่าตั้งแต่อาทิตย์ตะแล้วปุ้นละ แม่นก่อ วันติ๊ดน่ะ แล้วมันสุดสักกำ มันเลยมาจบเอาวันศุกร์นี่ นี่ เรื่องของแถนปั๋นข้าวหื้อโลกมนุษย์ ถ้าว่าอันโลกมนุษย์เกิดขาดแคลนฝนแล้งไปเนี่ย ก็ปากั๋นหื้อจิไฟส่งนาคไปหื้อนี่เนี่ย ศรัทธาตังหลาย แล้วก็พญาคังคากก็ขอหื้อนาค ได้ขึ้นมาเล่นน้ำ ปี๋ไหนขึ้นมาเตื้อนึ่ง จะขึ้นมากี่ตั๋วก็แล้วแต่ จะไปหื้อมันเกินเจ็ดนี่ล่ะ เนี่ย ศรัทธาตังหลาย อันนี้มันก็เป๋นเนื้อหาตี้มันในธรรมตี้เปิ้นได้เล่ามาเนาะ ศรัทธาตังหลาย ในธรรมพญาคังคาก แต่ถ้าธรรมพญาคังคากเมียงเฮานี่ก็ตึกตั๊ดตี้เนี่ย ตั๊ดตี้ว่าเอาหยังกะ อัน ส่งจ๊างกับอันนี้ขึ้นไปละ ไปขอฟ้าขอฝนขอข้าวเฮ็ดอันนั้นนะ ศรัทธาตังหลาย ขอฟ้าขอฝนขอข้าวนะ แต่ถ้าว่าไปตางอีสานก็มีตำแหน่งนึ่งเนาะ คือได้ส่งบอกไฟส่งหยังขึ้นไป นี่เป๋นก๋าน เป๋นสัญญาณนะ เป๋นก๋านเตือนนะ เป๋นก๋าน เป๋นสัญลักษณ์นะ คือได้ฮู้ว่าโลกเฮาต้องก๋านน้ำเนี่ย ศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ตี้ตุ๊เจ้าได้อู้มานี่เนี่ย ก็เพราะว่าเปิ้นได้ อันนี้ในเรื่องนี้ เป๋นก๋านตี้เฮาตั้งญัตติอู้จ๋าก็คือมาในติ๊ดตะแล้วเนาะ แล้วก็เรื่องตังป๋ายเนี่ย ศรัทธาตังหลาย เรื่องก๋านแสดง เป๋นเรื่องก๋านสำแดงเนี่ย อันนี้เป๋นอันทะ นี่เป๋นนัยยะตั๋วก๋างเนาะ อันนี้ก็เป๋นเรื่องตี้มันมีในธรรมผูกนึ่งนะ ถ้าว่าสำแดงหื้อเกิดขึ้นนะ ถ้ามันมีนิมิตหมายหื้อเกิดขึ้น อันนั้นเปิ้นฮ้องว่ามงคลนิมิตนี่ลอ ถ้ามันสำแดงหื้อเกิดขึ้น อันนั้นเปิ้นฮ้องว่าอุบาทว์ อันนี้มันมีในธรรมลอ พระพญาแถนได้สั่งไว้ ถ้าว่าคนเฮา ลุกทันสมัยไป หากคนเฮาบ่กระทำต๋ามอี้ ระวังนะ นะ กำว่านิมิตมันจะหาย อุปัทวะตังหลายก็จะเกิดอี้โล เนี่ย ศรัทธาตังหลาย อันนี้ก็เลยเป๋นกำสั่งของแถนนะ มันเป๋นคนตี้ ความจริงก็เป๋นคนเฮาเนี่ย แต่งอู้จ๋าขึ้นมาเนี่ย ศรัทธาตังหลายนะ เขียนขึ้นมา แล้วก็นัยยะแห่งก๋านตานเนาะ ตี้ตุ๊เจ้าได้อู้มาเนี่ย ศรัทธาตังหลาย หื้อมั่นใจ๋ในก๋านตาน มั่นใจ๋ในก๋านหื้อเนาะ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้องนะ อันนี้เปิ้นถามขึ้นมาเรื่องก๋านผูกผ้าแพสีเสี้ยวตี้ ก็คือผูกจะได้ เปิ้นว่าผูกเจ็ดผืน เจ็ดผืนก็คือเอามัดฮวบตังหมดอะ แล้วก็ผูกกำเดียวนะ ถ้าว่าความในความเจื้อต๋ามลักษณะ อันนี้ของเฮาแต๊ๆ นะ และของอาจ๋ารย์ตี้อื่นเฮาก็บ่ฮู้ว่าเปิ้นจะอย่างใด แต่ความจริงส่วนมากก็เป๋นอย่างเอี้ย ศรัทธาตังหลาย บ่ว่าจะผูกหยังก็ต๋ามเนาะ ผูกเสี้ยวตี้ ผูกลูกนิมิต ผูกจ้อฟ้านะ ถ้าว่าเป๋นผูกตี้มันอยู่เป๋นของส่วนตั๋ว เฮาก็ผูกมัดไปเลย เอามันแน่นไปเลยนะ แต่ถ้าว่าเฮาจะได้มีก๋านส่งต่อซึ่งบุญ คนอื่นจะเตไปอยู่เนี่ย อย่างเจ้นผูกจ้อฟ้า ผูกลูกนิมิตต่างๆ นะ เฮาก็ใจ๊กำว่าผูกพันเนาะ ศรัทธาตังหลาย ผูกนะ ก็คือผูกพัน ผูกแล้วก็ปันไว้ ผูกมัดแน่น แน่น 100% เนี่ย ศรัทธาตังหลาย เป๋นก๋านปันต่อซึ่งกั๋นและกั๋น เพราะฉะนั้น ตี้ตุ๊เจ้าได้อู้ ได้จ๋า ได้พรรณนาวันนี้ วันนี้ตี้หื้อโทรมานี่บ่ใจ้หยังอะ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตตังวัดเนาะ มันเกิดอุปสรรคขึ้นนะ เพราะอย่างว่านะ วัดอาตมาภาพก็กำลังหาติดไฟในบางส่วน ต๋อนนี้ ก่อนนี้อาตมาภาพก็จ้างช่างเปิ้นมาเยียะนะ แต่ต๋อนนี้ก็มีโยมเปิ้นหันอกหันใจ๋ เปิ้นก็มาจ้างช่างเปิ้นมาหมดนะ ศรัทธาตังหลาย มานี่หื้อหมด มาแต่งมาแป๋งหื้อหมด อันก็เลยได้มีก๋าน อันปลดในบางส่วนลงมาเนาะ มาใจ๊ในก๋านแป๋งสายไฟ วัดห้วยแหนนี่ บ่เดี่ยวนี้ตี้ออกมาหน้านี่ จะข้ามซุ้มนี่ บ่ได้เป๋นสายไฟอันนี้แล้วนะ บ่ได้เป๋นสายไฟขวางหัวตางละ วันหน้าวันนี้โล่ง โจ้ เพราะไปไหนสายไฟ บางคนถาม อ้าว เอาเข้าตางใด ลงดิน สายไฟมันเดี๋ยวมันจะสายไฟฟ้าแล้วเนอะ นะ เดี๋ยวนะ สายไฟดิน แหงนหัวฟ้าหันสายไฟแล้ว ดู ปวดหัวกำ เปิ้นมาแจ๋งเงอะโลด สายไฟดันดินนะ สมัยมันเดียวนะ ศรัทธาตังหลาย แหม อันนี้ก็เป๋นญาติโยมเปิ้น มีจิตใจ๋เมตต๋าเข้ามาจ้วยเหลือเนาะ ศรัทธาบรรดาป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็อัน ก็เลยเยียะหื้อนะ อินเทอร์เน็ตบางส่วนเนาะ มันได้ขาดได้หายไปตะกี้ ก็เลย พอดีมีน้องนัท สถาพร เฮาเนี่ยมาจ้วยนะ ศรัทธาตังหลาย แล้วก็แก้ปัญหาต๋อนนี้ก็ออกโดยย้อนน้องนัทเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นต๋อนนี้เนาะ มาเถิงบทสุดท้าย เพราะฉะนั้นศรัทธาตังหลาย ตี้ตุ๊เจ้า ได้อู้ได้จ๋า ได้พรรณนาบอกข่าว ข่าวมานี่ นะ ปบปะกั๋นในยามแลงวันนี้ ก็ขอความสุข ความเจริญนะ ความก้านกุ่งรุ่งเรือง เสถียรบันงามในกิจกรรม กิจกรรม ต๋ำแหน่ง หน้าตี้ก๋านงาน จุ่งเจริญรุ่งเรืองขึ้น ยิ่งกว่าเก่าร้อยเต้าปันปูน ดาบุญหลายแล เผื่อแผ่ฮักษา หื้อมวลศรัทธา มีอายุปี๋ อายุเดือน อายุวัน อายุยาม ประกอบไปด้วยโจคปี๋ โจคเดือน โจควัน โจคยาม หลับได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินปัน ฝันได้เงินร้อย กั๋นกู้คู่กู้คนเน่อ นกสั่งลาฟ้า ป๋าสั่งลาหนอง นกเขาลากอน ดอนสั่งลาฮ้าง หน้าแล้งหน่อไม้นึ่งเปิง มันหมอนคอกตอก กบลาเข้าฮู เสือลาจากถ้ำ นกเขาลาป่าไม้ กำอู้กำจ๋า ได้พรรณนาเอาไว้ ก็หมอกได้เวลาจบลงแล้วเน่อ คนฟังหันษา ปี้น้อง เอาอา จบเพียงเต้าอี้ ขอความสุขความเจริญมีแก่ศรัทธากู้คู่กู้คน นิจจังตุวัง เตี้ยงแต๊ดีหลี จิ่มเตอ